Jo, leewa Frint, ons vondoagschet Varsch kjemt ut Matäus 10, Varsch 37. Dit es sea aun de Jugendliche jerecht, dee onjleewje Elren han, un doch oba äare Elren sea leef han. Daut sajcht: Wäa Voda ooda Mutta mea räakjent aus mie, un wäa Sän ooda Dochta leewa haft aus mie, es daut nich wieet, eena von de Miene to sennen. Veleicht best du aul mol opp soone Entscheidunk jekomen, wäm woascht du nu mea räakjnen? Woascht du bie diene Elren wonen, dan nich en de Kjoakj gonen, wua leewendich es? Ooda woascht du diene Elren väl räakjnen, woascht du de Elren ieren? Na, woascht du leewa Gott mea trigj loten? Hia wudd ekj die Moot moaken. Dee sajcht, dee es daut nich wieet, von de Miene to sennen, wan du woascht Voda ooda Mutta ooda irjentwäm von diene Vewaunte mea räakjnen aus Gott. Woa wie ieescht opp Gott kjikjen. Ekj weet, daut ekj sie eena. Ekj hab de Entscheidunk musst moaken, miene Elren veloten, Jeschwista aula veloten, om fa Gott to läwen, wiels daut ne Kolonie nich soo eefach wia, sie ekj rutjegonen, ekj hab miene Elren veloten, miene Jeschwista veloten. Ekj well nich jemaunt pochen. Ekj saj bloos, woo daut es. Un wan jie, eena von junt opp eemol opp de Entscheidunk kjemt, dee sajen jewess: Wuarom best du noch nich irjentwua en de Kjoakj gonen? Daut es, jie wellen june Elren nich stieren. Oba ekj saj junt daut, Gott leewen es aum ieeschten. Woa wie kjikjen, waut Gott sajcht. Woa wie nich bloos opp Menschen kjikjen. Woa wie kjikjen, waut de Bibel sajcht, un woa wie doano gonen. Woa wie soo denkjen, wie wellen Gott aum ieeschten leef han. Daut es aum wichtichsten.